Он говорит, нет. А? Нет. И он тоже, а сюда он воздух тоже поднимать? Или зачем? Он просто... Я бы тоже хотя бы спорт. Это меня тоже занимаю. Чё? Повторно приглашается Аюр Нимаев, Зуткулей. Чемпиону прощается, да? За, бэлдэжэ байгты, Сэрэмбэлигэй Бэлиг, Хитад гүрэнэй, Жамбалов Зорик, Догой нютагай. Хүндэтэ һурагты, Дондоков Алдар, Һугдаан, Сэрэмбэлигэй Бэлиг, бэлэн боложо байгты. Эдэниие одоо Жамбалов Зорик, Догой, Пентаев Алексей, Согто-Хангил, бэлэн боложо байгты. Вы дальше тиигээд харагша ябаа. Ой, дээрээ, изэмэрэн сэтижэ. Видео. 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 Хотя бы он движение делал. Движение делал, то люди нахуй. Юун дээрээ. Ну, бедро дээрээ. Ты же не видно, ты же шибей. Куда или вы, главное? Нуургана. Эхин шалгуу. Дүрбэдөөр мартаа, как так, тиигээд. Тэ, тэ, всё, дуруу. Тэ, всё, дуруу. Дуруу. Дуруу, тэ, всё, дуруу. А так, всё. Болотно, тиижэ будем, что ли? Обратно. Будем, больно. Чё, кухню хашхараад, решение у меня шхан. Будем же стенку. Дуруу же, блядь. Дуруу, дуруу. Вы нахуй дуруу, блядь. Вообще, нахуй. Явно нахуй шулбай. Зүдхэли нютагай Дугаров Сэдэш илажа гараба, удаадажа лэ.